Hi guys, assalamu alaikum. Lesson 9, The Piper 2 and 3. Añctho lombor sobok óile The Piper 2 de 3. 2 tu kessú soli giyé goi, aijja 3 full solibo. Tóile kessú baki accíl de iín. Hotá soler de governor loi re piper loi. Tóile governor e de asé wada fura no goré. "That is not fair," said the piper angrily. E bóle piper e hoó de, baci matoiya hoó de, "Yián thík no." Fair mani thík. Tóile, "That is not fair, yián thík no," said the piper angrily. Baci matoiya ye guccá gorí hoiyé de, "If you do not keep your promise," tui zodi tor wada fura no gorós de óile, "I will blow my pipe again." Añár murali re añí arekbar de asé fú diyum, arekbar añí mataiyum. "Then you will be sorry," yá bade tui de asé ki goríbi, mazé yá bade ki, mane mazorot goríbi, mane yián atú maf saibi. "We are not afraid of you," said the governor. Governor e hoó de, "Añára toré no dhorai." "All the rats are dead now." Undur beggún mori giyé goi. "You can't make them alive again." Tui iín ore añár bata ziyada gorí no faribi. "You will see." Tui dekíbi. Said the piper, piper e hoiyé de. He walked outside, íte baár mikká neillé, and again raised the pipe to his lips. Ar de asé arekbar tuillé ítar de asé bacíre, ítar uñçor mazé. Tóile dui dóre The Piper 2 fúrai giyé, The Piper 3, tin lombor part. The piper began to play again, but this time he played differently. Baci matoiya ye cúru goijjé baci matare arekbar. Kintu ebar mazé íte baci mataiyé de aró duilla gorí gorí. When they heard the wonderful sound, zettót mazé ítara fúinne e taajjub abas, all the children come out of the house and ran after the piper. Fuain beggín góttu baáre giyé goi, ar de asé piper or fisá li dóijje. Piper mane baci matoiyar fisé fisé duñra cúru dóijje. At first he took them towards the river. Foóila cúrur mazé, foóila bar íte de asé, fuain gúnore de ítarare doriyar íkka loi giyé. All the people were very frightened. All the people, manúic beggín were very frightened, beci dhoraiyé. They thought, ítara buijjé de, the children would fall into the river. Fuain beggín de asé, mane fori zaibo goi doriyar mazé, like the rats, unduror dóilla. The governor and the people stood still. Óde governor, sorkar de ar de asé manúic un de asé stood still. Tíai táikke. They could not move or speak, ítara lori no farer, toddo óite, toddo óite dekí diri ar hotá hoi no farer. But the piper turned towards a mountain. Kintu baci matoiya ye ab matte asé far or íkka loi zar. The governor said, sorkare hoó de, when he climbs the mountain, he will stop playing his pipe. Zettót mazé íte far or mazé uçíbo, tói ítar baci mata gaibare stop goríbo. Then our children will return to us. Yá bade añárar fuain un añárar íkka aái zaibo goi. Yes, oi, said all the people, manúic un beggún hoiyé de. And they felt happy again, yá bade ítara abar kúci foijjé. But, kintu when the piper reached the mountain, zettót mazé baci matoiya ba far or mazé foóñiccé goi, he did not try to climb it, íte far or mazé uçíbolla no saá. A great hole opened in the side of the mountain. Uggúa dhoóñr uggúa hána, uggúa de asé dhoóñr uggúa surung kúli giyé goi, ére far or bútore, far or dhákottún, far or bútore ki uggúa dhoóñr hána asé. The piper and all the children went inside. Baci matoiya loi re fuain beggín de asé bútore goillé goi. Laughing and singing, háñci tamacá gorér, na, gan agar. The hole closed, óde gañttu búzi giyé goi, ful asé de hána búzi giyé goi. And the people of the city never saw their children again. Ar de asé manúic un, e decór manúic un ítara fuain dóre ar zindigi mazé no dekíbo. Ar bar no dekíbo. That was how the piper punished the people because they did not keep their promise. Yían ekkán accíl de, bací mato yáye hondilla goríyore sásti diyé. Ó manúiccún ziíne niki ki óiye, manúiccúnore sásti diyé. Kiyólla buli hoilé, ítara dáse ítarar wada fura no goré de tolla. They were very sorry now, ítara ehón bicí afsús gorér. They sent men. Ítara di feçáiye manúic ókkol riding on horses. Gúra uore suwar óiyore manúic di feçáiye. To the north, south, uttor mikká, doin mikká, east and west, fuk fosim, aga gúra di feçáiye. They ordered them to find the piper. Ítarare order goijjé de piper ore tuwaibolla. They said, ítara hoiyé de, we will give him all the gold and silver in our city. Añára ítare diyum, cúna beggílin ar cúnar ufa beggílin ziín añárar decór mazé asé beggílin di felaiyum. If he will bring back our children, íte zodi añárar fuaindúnore zodi ammáttu wafes aní diyé toile. But they never found the piper. Kintu ítara honóttu ítara dáse piper ore no fa. Toile kissá yían eddur. Toile samne dáse yían dáse Piper 3 fura giyé goi. Next video mazé Alibaba loi cúru óibo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته